Wli Kesaltultimkewey Na'kwek. Now, the magic words. Oh. Mawie'nej? Salagadoo, lamentagaboo, Emi tukwali? Labibbidi-bobbidi-boo. Put 'em together Um, and what have you got? Ki'l pasik? Bibbidi-bobbidi-boo. Oho, mu nekmewey? Salagadoo, Kadu lamentagaboo, Ksali pasik. Labibbidi-bobbidi-boo. It'll do magic, Wjit kisiku'k. Okay. Naji-pite'mayk? Bibbidi-bobbidi-boo. Now salagadoo means a Oh, ketu' tlua'n pusu'l. But the thingamabob Moho, that does okay. The job is bibbidi Bibbidi-bobbidi-boo. Ketu' nmu'l. Kesalul. Taskum tulnan? Kesalul te'sikiskik. Ah, mu nekmewey? Mu sespeta'su. Mu na ki'l tapatat. Oh, it's beautiful. Yes. Oh, well, yeah. Mu ketu' taqlalnu. Now, with an elegant coach like that, of course, we'll simply Ati sismo'qn imana, sismo'qnapu. Wela'lioq, ekina'mul, ekina'masik, Wli Kesaltultimkewey Na'kwek.